کتیو چھُکھ نُندٕ بانہِ، وَلو بَتہٕ کھیٚو سانہِ، اگر نَے بَتہٕ مانہِ، توتہِ چیٚو چاے سانہِ۔ کتیو چھُکھ نُندٕ بانہِ، کوٚر مےٚ یو دَبہٕ دانہِ۔ جانہ ما کوٚر نہ کھو؟ سُہ کپٲرۍ چھُ پَکان؟ ہتو، آز کر فٲصلہٕ، نار لوگو میٲنِس تقدیرس، نار لوگو میٲنِس تقدیرس، آز کر فٲصلہٕ، یا روزکھ ژٕ یتھ گرس منٛز، نتہٕ روزٕ بہٕ۔ نیر بہٕ یا روز۔ بہٕ چھُس یہِ گِنٛدان۔ دوٚپمی، ژےٚ کیٛاہ چھُ تورٕ گامس؟ یِمو ٲسۍ ونان محلہٕ وٲلۍ، دپان أسۍ چھِ بناوان اوقاف صدر۔ وۄنۍ کیٛاہ گوٚوُے؟ بٔڑِتھ چھُکھ ژھانڈان زنان، دپان یہِ چھُ ژھانڈان زنان۔ محلہٕ چھو موٚنٛڈ، بہٕ چھُس موٚنٛڈ۔ بہٕ ہاو کر زنان، مےٚ کیٛاہ چھُ کرُن اوقاف صدرس؟ 65 ووتُکھ۔ اَتھ 66 کیٛازِ کھسہِ نہٕ؟ 70۔ یا بہٕ مرٕ تیٚلہِ مگر گۄڈٕ کر زنان۔ زہر باد پیٚیہِ یور دینی بٔڑِتھ۔ ٹولٹ مانَے نہٕ ٹولٹ۔ ٹوٹل آو۔ اچھا ٹوٹل۔ بہٕ مانہٕ نہٕ یہِ کینٛہہ، مےٚ کر گۄڈٕ خانٛدٲری۔ ہتو کیٛاہ خانٛدر نو؟ مےٚ مستقبل گوٚو خراب۔ مستقبل کیٛاہ اوسُے؟ میٲنِس فیوٗچرس کیٛاہ وٕچھُتھ ژےٚ؟ تو فیوٗچر نا فیوٗچر ہو۔ مےٚ کیٛاہ کوٚرُے؟ نو، مےٚ کیٛاہ کرِ ہا؟ بہٕ چھُے ونان، نو ژےٚ کوٚرُتھ خانٛدر۔ وٕچھُو، ژےٚ بہٕ کٔرِتھ پنٕنۍ دۄہ۔ وۄنۍ دِ مےٚ توتہِ پنٕنۍ یِم دۄہ کٔژ تام کرنہِ۔ نو، کارٕ وارٕ کر، کیٛازِ نہٕ؟ نو، میانٮ۪ن دۄہن ہے ژےٚ نار دیُتُتھ، ژٕے پانہٕ چھُکھ ژھانڈان زنان۔ ہتو، پتہٕ کرہوے ژےٚ تہِ زٕ۔ زٕ کٔرۍ کھو؟ اوا۔ ہتو زہر باد پیوٚو یا، بہٕ نے أکِس واتہٕ، دۄن کپٲرۍ؟ نو، سُہ چھُ پتہٕ چون مسلہٕ، فی الحال بہٕ واتہٕ نا دۄن۔ وَلہٕ۔ باقٕے۔ تلو مۄکھ کر، مےٚ آو باسان ژےٚ چھُتھ تٔمِس دیُتمُت خبر، جٔجیٖر وۄنۍ یا کیٛاہ آسہِ چون، سۄ چھِ گُزریمٕژ تَمی سۭتۍ، نتہٕ کتہِ نیرِ ہا سۄے فنڈرس۔ نو، کۄس فنڈرس؟ ادٕ کیٛاہ اوس؟ یہِ ٲس کاغذ تِلِم ہِش۔ زہر باد چھُے ژےٚ ہاوان یتھ یِمے راڑا ہمیشہِ، بوٗزتھا تام گُلہٕ راڑ پیوٚوُے ناو، دوٚپمی۔ وۄنۍ کر بہٕ تیٚلہِ کٲم، بہٕ گژھٕ أمِس اسد، کیٛاہ چھُ أمِس ناو؟ مِڈل مین۔ یہِ مِڈل مین کیٛاہ ہاوکھ؟ مٔنٛزِم یور آو۔ اچھا۔ تٔمِس اوس بدل اسد ٹیلی کام ناو اصلی، تِمن چھُ تٔمۍ تھوٚمُت یہِ، بہٕ ونہٕ تیٚلہِ تٔمسٕے، وۄنۍ دپس یِتھ کٲٹھۍ چھُ۔ آ۔ وَلہٕ بہٕ تُلے فوٹو اکھ۔ تُلِو، تُلِو۔ یِتھ کٲٹھۍ مےٚ باسان چھے پھٕچہِ گٔمژٕ زن، تاپھ ترٲوِتھ تاپس سیوٚد بیٚہو، اصل ٹی شرٹ آیس۔ نہ، زہر باد چھُ، زن چھُکھ اخبارس پٮ۪ٹھ فوٹو مٔڑِتھ، گمشدگی کے بارے میں اطلاع۔ تُلوے، تُلوے، مہربٲنی تھوکھ۔ اوا، اوا۔ ٹھیٖک چھا؟ اوہ، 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 بس یِہوٚے حٲجا۔ یِہوٚے تو زَن کۄکُر لوٚگمُت ژھَلَس، نو؟ نہ، نیر ژٕ، نیر ژٕ، اَتھ پٮ۪ٹھ گژھِ رِشتہٕ۔ بہٕ ہا گژھے تیٚلہِ، ییٚتی پرٛٲرۍزِ۔ نیر، نیر، بہٕ ہا چھُس یہِ پرٛاران۔ السلام علیکم بھابھی جی۔ وعلیکم السلام، ژےٚ کیٛازِ آیی مےٚ یہِ پٮ۪ٹھ درٛاے؟ سیوٚد کَر کَتھ۔ درٛاے نہٕ کینٛہہ، مےٚ پھیوٗر، وۄنۍ کَمہِ آیہِ چھُنہ اوٚنمُت مَچھِ کِلوٗ یَتھ پٮ۪ٹھ تھاوان توتہِ دِہَکھ بَنٲوِتھ ژیٖٹہِ دِہَکھ۔ وَلہٕ حظ، کیٛاہ کٲم چھِ؟ دَربٕدَر چھُکھ گوٚمُت؟ مےٚ حظ اوس کامہِ پیوٗنٛت کھنٛڈ۔ وۄنۍ کَتہِ دَربٕدَر چھُکھ گوٚمُت؟ خانٛدر حظ اوس کَرُن۔ آ، بٔے کَرَے، سُرمہٕ لَگا کینٛہہ؟ مےٚ نہٕ۔ مےٚ کَس؟ مٲلِس۔ تیٚلہِ تھۄکہٕ چٲنِس مٲلِس تہٕ تھۄکہٕ، سُرمہٕ لَگا کینٛہہ؟ دَربٕدَر چھُکھ گوٚمُت؟ نہ، سُہ چھُ وۄنۍ لۄکُٹ، سُہ چھُ وۄنۍ لۄکُٹ۔ لۄکُٹ چھُ؟ دَربٕدَر چھُکھ گوٚمُت، بہٕ زانَن نا، سُہ بوٚڑ کھۄتہٕ چھُ۔ کیٛاہ سا چھُ بوٚڑ کھۄتہٕ چھُ؟ سُہ کَم سے کَم 70 آسہِ۔ 64ے چھُ وۄنۍ۔ 64ے چھُ۔ سُہ حظ چھُ تیُتھُے، چھُنا دوٚر۔ دوٚر چھُ، باوُر چھُ گوٚمُت۔ تٔمۍ بنوو جِم۔ وۄنۍ چھے مےٚ، یہِ چھے کوٗر اکھ۔ ہے؟ سۄ چھے تٔمۍ سٕنٛز یٔڈ۔ اَدٕ تیٚلہِ کوٗر کَتھ؟ نیوی بِلیوٗ۔ نیوی بِلیوٗ۔ آ۔ سیوٚد بوزنہٕ ووزنہٕ یِوان بوزان۔ یوٚتاں گارنٹی اَتہِ پوٗر نہٕ کِہیٖنۍ۔ بوزان؟ بوزان اَصٕل۔ نہ، نہ، کِہیٖنۍ نہٕ۔ بوزان تہِ چھےٚ نہ کِہیٖنۍ۔ کِہیٖنۍ نہٕ۔ تھۄکہٕ تہِ چھِس۔ وَلہٕ وۄنۍ میٛٲنِس مٲلِس چَلہِ۔ چَلہِ تہِ؟ تٔمِس ہا چَلہِ، تٔمِس کیٛاہ؟ مٲلۍ سُنٛد فوٹو اَکھ أزیُک، أزیُک، مےٚ چھُ وٕچھمُت واریاہ کال برونٛٹھ، ژےٚ چھےٚ پَتہ؟ أزیُک چھُ مےٚ یہِ کہِ۔ یہِ زَن پاورَس لوٚگ۔ اے، استغفر اللہ۔ اچھا، أمِس ٹھیٖک۔ چھُ بِچارَس صدمہٕ چھُنا؟ ہاں۔ أمِس گُزرے نا گۄڈٕنٮ۪تھٕے خانٛدارِنۍ۔ اچھا۔ کینٛہہ ٹایمٕے گٔیاو۔ اچھا۔ سۄ گُزرے۔ چلو، پَرواے چھُنہٕ کینٛہہ، مےٚ وَن یہِ دُکھ بھری سٹوری، وۄنۍ اَتہِ تہِ کینٛہہ ژھا مےٚ کیُتھ۔ خرچہِ دِکھ نا؟ خرچہِ دِمو ژےٚ خانٛدرٕ پتہٕ، توتہِ اوٚنُے مےٚ یہِ۔ یہِ کیٛاہ؟ کیلشمٕچ دوا بوتل، مےٚ دوٚپ ژےٚ چھُے دۄہس گژھان وٲے وٲے قہر، ژےٚ آسہِ نہٕ نرِ تھکان، مےٚ تھٲوٕے کیلشمٕچ دوا بوتل أنِتھ۔ چلو، چلو، نیر تہٕ۔ اَدٕ سا بہٕ نیرے۔ اَمے نِکھُرے درٛاو، یہِ کیٛازِ آو نہٕ؟ مےٚ وۄنۍ انتظار کٔرۍ کٔرۍ فان گوٚو۔ کرِ کیٛاہ انسان؟ نکاح۔ مےٚ ہاو أسۍ کرٕنۍ نکاح۔ باسان اگر بہٕ درٛامُت آسہٕ ہا أتھۍ پٮ۪ٹھ، بہٕ آسہٕ ہا ووتمُت شہر۔ مےٚ باسان تِمو آسہِ کوٚرمُت نکارے۔ کیٛازِ یہِ چھُ کھوٚر کران میون، یہِ چھُ کران دۄہے پھۄکھ پھۄکھ کار۔ وۄنۍ جانور یی ہے اورٕ، بہٕ بوزٕ ہا خۄش خبر، اہن مےٚ چھُنہٕ لگان دِلٕے۔ مےٚ پھٕٹۍ وۄنۍ زنٛگہٕ پٔکۍ پٔکۍ تہِ۔ پکہٕ تہِ کوتاہ؟ مےٚ باسان، اگر بہٕ پیدل آسہٕ ہا درٛامُت، بہٕ ما آسہٕ ہا جوٚم ووتمُت۔ مگر انتظار چھُ کرُن، ہے؟ ٲخٕر زنان چھِ، زنان چھِ، زنان ما بنہِ یِتھَے پٲٹھۍ۔ پرٛٲرۍ پرٛٲرۍ تہِ گوٚو مےٚ وۄنۍ فانا، مےٚ باسان بہٕ کَتَے تام یِندٕر۔ وٲرِوٮ۪ن سۭتۍ وارٕ چھَس نو، چارٕ کَر میون مالِنیو ہو، مالنٮ۪ن سۭتۍ تہٕ۔ وَنہٕ خۄشخبری۔ مےٚ پَے چھے، پَے چھے۔ مےٚ ہاو یِوان شرم۔ منٛدچھان چھُکھ، بہٕ ژھٕنَے ٹاس وٕنۍ۔ مےٚ ہاو یِوان شرم۔ ژور کٔرِتھ تہِ چھُکھ نہٕ منٛدچھان، بیٚیہِ کیٛاہ چھُکھ پھیران ہوکُن وٕنکٮ۪ن؟ دوٚیمٕے بالو چھُ۔ نو، دوٚیِم چھا کم؟ اَدٕ؟ دوٚپمی، تَتہِ درٛاوٕے اَکُے چانہِ ٹایپُک، چانہِ سایزُک۔ اچھا۔ اَکُے پیٖس۔ یی، یی۔ تٔمِس تہِ ہاو یی۔ سیم۔ سیم۔ اچھا، کلر؟ نیوی بِلیوٗ۔ ڈٮ۪نٛٹ وٮ۪نٛٹ ما وٕچھُس کُنہِ جایہِ؟ تٔمِس نیوی بِلیوٗ پیٚیو 5 نمبر، کوٚت وۄنۍ ہیٚکہِ نیوی بِلیوٗ؟ کیٛاہ اوس یہِ، اَتھ کیٛاہ ناو؟ بَناوی پَتہٕ آسمان رنٛگَس اَتھِ یی۔ سۄ کوٚت چھے نٮ۪بر کَڑٕنۍ؟ أنٛدرٕ کَنَے آسان تھاوان۔ ہاو، پیٹرول چھو کِنہٕ ڈیٖزل؟ سُہ آو ڈیٖزل۔ تِمو اِنجَن چینج۔ آبَس پٮ۪ٹھ وٕچھ زِ ہے کینٛہہ؟ آبَس پٮ۪ٹھ نہ بَنیوٕے نہٕ، اورٕ ژھٕنی دوکھٕ، آبَس پٮ۪ٹھ چھےٚ درٛۄج۔ تو بِہِر بَنہِ وۄنۍ آبَس پٮ۪ٹھ۔ زہر باد چھُے، تِمَن ہو کھوٚت یَنہٕ پٮ۪ٹھ یہِ جی ایس ٹی۔ اچھا۔ گوٚو۔ تہٕ وۄنۍ؟ وۄنۍ کیٛاہ ہا، وۄنۍ چھُ گژھُن کٲلۍ کٮ۪تھ۔ وۄنۍ کیٛاہ کوٚر تِمن سۭتۍ، کیٛاہ کوٚرُتھ ژےٚ لفظ؟ تِمن سۭتۍ کوٚر مےٚ لفظ، تٔمۍ حظ چھِ اَمہِ برونٛہہ کٔرۍمٕتۍ ستھ خانٛدر۔ اچھا۔ ییٚمہِ سۭتۍ سۭتۍ تٔمۍ خانٛدر کوٚرمُت تہٕ سُے پیوٚمُت ؤسِتھ، سُے گُزریومُت۔ موٗدمُت؟ اَوا۔ دَپان، یہِ چھِ تٔمِس کینٛہہ تام فیسلٹی۔ تیٚلہِ ناو کَرٕے نہٕ بہٕ۔ کیٛاہ حظ یہِ؟ یہِ چھُ مول کرناوُن اجاز گوٚو، یہِ ہا مےٚ باسان چال۔ تو بیٚکلا۔ ہاں۔ سُہ ہا آسہِ ہا اوٚتام کران ربڑُک خانٛدرن سۭتۍ، خانٛدارن سۭتۍ۔ ژٕ ہاو چھُکھ شِشتٕر، شِشتٕر۔ ہو۔ لوہا۔ پھلوار۔ ژٕ ہاو، اَوا۔ فولادو، زہر باد چھُے۔ یہِ حظ چھُنہٕ مےٚ وارٕ گژھان، مےٚ چھُ گژھان کتھن پوٚت برونٛہہ۔ اَتھو تَتھو تٔمِس نِش دَپ چلی، تٔمِس نَے بوزنٕے۔ ہاو۔ سۄ کتہِ چھے بوزان؟ یو کِہیٖنۍ نہٕ، تہِ کیٛاہ آے لمسیو ؤنِتھ، یِمو چھِنہٕ تِم زنان تُلان ٹینشن۔ مے کَلہٕ پھاٹنو تٔمِس برونٛٹھ کَنہِ۔ بس وۄنۍ کیٛاہ کرٕ بہٕ تٔمِس لیکھ؟ مےٚ مۄکلٲو چاے واے چٮ۪تھ، سۄ چھِ مےٚ وَنان لاسٹس تہِ، گوٚبرے وۄنۍ ہا چاے چٮ۪تھ۔ ہاو۔ اَدٕ کیٛاہ ہا؟ وُچھان چھُسو کینٛہہ۔ گاش چھو با۔ أچھن ہاو۔ دۄشوٕنی۔ تٔمِس ہو گاش۔ ہاں۔ یوٚت تامَتھ چھُ یِوان سورُے بوزنہٕ۔ ییٚتہِ دوٗر اگر ڈَلیوکھ تہٕ بس۔ تٔمۍ ووٚن پَتہٕ مےٚ تہِ لاسٹَس، ژٕے چھُکھ اَکھ لٔڑکہٕ۔ بس ییٚمہِ دۄہ گۄبہِ، ہاں۔ تَمہِ دۄہ کَرہون نٮ۪برٕ کَنہِ کٲنٛسہِ حوالہٕ، دَپہوس، یہِ حظ چھُ خانٛدار۔ حوالہٕ کیٛاہ حظ، چھُ ترٛاوُن وۄنۍ ہوٚتہِ ہوٚتہِ کَمرَس منٛز، دِوان چھُ 4-5 ؤرِیَن لَبَن دَکھ۔ اَدٕ ٹھیٖک چھُ۔ سۄ نَے نٮ۪بَر ہیٚکہِ نیٖرِتھٕے۔ وۄتھ ژٕ بَڑٕ، وۄتھ ژٕ بَڑٕ، بہٕ ہا گوس، خوشی سے خودکشی کر لے۔ یہِ نو زیادٕ خوشی وۄنۍ مَنایَکھ تہٕ آسہِ مےٚ ژٕے اَکھ تُلُن۔ نہ، بہٕ ہا گوس واریاہ خۄش أنٛدٕرۍ کِنۍ۔ گوٚوکھو؟ نیرُن، نیرُن۔ ژےٚ کیٛاہ لوگُتھ پان ہیوٗ ترٛاوُن؟ زہر باد کوٚرُن، یہِ مےٚ نو ہارٹ اَٹیک یی تہٕ اَسہِ آسٮ۪کھ ژٕے اَتھ بَرُن۔ It is very important. بو، دَپان ییٚلہِ نٔو نٔو زنان کَرِ اِنسان، پَتہٕ چھُ آسان یِموٕے کِتابو پٮ۪ٹھ پَرُن، زنان کِتھ پٲٹھۍ تھاوُن خۄش۔ یہِ گٔے دَپان یہِ چھِ بٔرتھ ڈے۔ آج میرے باپ کی شادی ہے، آج میرے باپ کی شادی ہے۔ صحت، صحت۔ لگیو، مےٚ ووت صُبحن پٮ۪ٹھ یہِ ٹوٗپۍ لاگان، یہِ چھَنہٕ یِوان مےٚ کُنی کِہیٖنۍ۔ کۄس ہاو؟ یہِ ٹوٗپۍ پیوٚو۔ وۄنۍ نارٕ تھاو کَلُک ٹھانٛڈ یہِ میون۔ زہرا شٲدِ بیٚیہِ یاو چھی کَلہٕ۔ اَے ژےٚ ووٚن۔ آیو؟ اَوا۔ نو، یہِ چھِ کھسان وارٕ وارٕ ہیوٚر۔ یہِ وارٕ وارٕ کھسان ہیوٚر۔ اَتھ چھِ کینٛہہ تہِ۔ تہٕ ژٕ۔ وارٕ کوٚت نِیو؟ چلو، مہ کر کینٛہہ۔ چلو، یِتھ کٔنۍ تہِ۔ تہٕ مےٚ حظ چھِنہٕ کَن، یِمو کَتھ بَرٕ۔ یہِ حظ چھُ خانٛدَرَے کَرُن چھُے بیٚکلا۔ مےٚ حظ گوٚو اُکہٕ کَن۔ چلو، چلو، یَلہٕ ترٛاو۔ چلو۔ کَرِ۔ آو ٹھیٖک۔ مےٚ حظ پھسیو اَتھٕ۔ کینٛہہ نہ حظ چھُنہٕ، وَلہٕ بہٕ ہاو لاگے یِتھ کٔنۍ۔ کِتھٕ پٲٹھۍ؟ یِتھ کٔنۍ۔ یِتھَے پٲٹھۍ چھُ آسان یہِ ظٲہِرا۔ اَدٕ کیٛاہ، یِتھَے ییٚتہِ گۄڈٕ چھُ آسان نِشان۔ گۄڈٕنِکہِ خانٛدرٕ دۄہ ما اوسُے؟ نہ، مال تے چھُ۔ مال تے چھُ۔ تھاو پانسٕے نِش یِتھٕے۔ بہٕ چھُس نیرٕ بہٕ۔ کوٚتو؟ اَہَن، نیرو، دَپان ہو، پَتہٕ چھُ اورٕ رَٹان باورٕ ہوٗنۍ، أمۍ تہِ چھِ یہِ تھپھ تہٕ۔ ژیر، بہٕ چھُسو باورٕ؟ ناو دوٚپُے یہِ۔ اَہَن، مطلب، کوٚر مےٚ۔ وۄتھ، وۄتھ، نیرو، وۄتھ۔ ژیرو گژھِ، تُلُو، تُلُو۔ تُلو بہٕ۔ بولے کا چہرہ سہانا لگتا ہے، دلہن کا تو دل دیوانہ لگتا ہے، پل بھر میں کیسے بدلتے ہیں رشتے، اب تو ہر اپنا بیگانہ لگتا ہے۔ دلہن کا تو دل ہے، پل بھر میں کیسے بدلتے ہیں رشتے، اب تو ہر اپنا بے-، دلہن کا تو دل دیوانہ لگتا ہے۔ جہاں میں لائق بنانے میں یہ ماں سونس مہاراج، بات کرنی ہو، کر سکو، بیٚیہِ تھپھ کرے۔ تُلو۔ أمِس عذاب مٔنٛزِرا، یہِ تو واریار۔ عذاب مٔنٛزِرا۔ اگر نہٕ یہِ لاک ڈاوُن آسہِ ہا نا، اَہَن۔ ژٕ ہا وُچھہکھ پٔتی کۭژاہ بیٖڑ آسہِ ہا۔ تو بیٚکلا، أسۍ ہو پھٹناوہو لبہٕ۔ مگر یہِ مِٹھٲے پٮ۪ٹھٲے ناو چھِ کٲنٛسہِ ہا۔ کیٛاہ نہٕ وٕنہِ کیٛاہ وُچھِ؟ یِم کوٚت گٔے؟ عذاب مٔنٛزِرا، کھٔتۍ کھۄکھ۔ پتھ ہاو پتھ۔ ڈوٗنِو، ڈوٗنِو، کُس تام کیٛاہ پٲٹھۍ ڈوٗنِو؟ یارو، کوٚر مےٚ فون جانور، ژٕ ما چھُکھ سنس مہراز لایفہِ پکھ یوٗرۍ؟ آئے ہیں تیرے گھر میں ہم دولہے بن کے۔ پٔکِو، پٔکِو، پٔکِو۔ آو ٹھیٖک۔ نہ، پھسیو اَتھٕ۔ زہر باد چھُے۔ دیوانہ لگتا ہے۔ پل بھر میں کیسے بدلتے ہیں رشتے۔ زہر باد چھی، زن چھُکھ اخبارس پٮ۪ٹھ گُمشُدگی، گُمشُدگی۔ کَتیُو چھُکھ نُندٕ بانہِ۔ واہ، واہ، واہ۔ وَلو بَتہٕ کھیٚو سانہِ۔ ارشاد، ارشاد۔ اگر نَے بَتہٕ مانہِ۔ واہ، واہ، واہ۔ توتہِ چیٚو چاے سانہِ۔ ارشاد، ارشاد۔ کَتیُو چھُکھ نُندٕ بانہِ؟ واہ، واہ، واہ۔ کوٚرنِیو دَبدانہِ۔ ہے، کَرنو جانور۔ ہے، ارشاد چھُ کران، بہٕ ہا دِمے ٹاس دٔرِتھ، لَبہِ منٛز آسہِ أکِس سِٹی گَر۔ اَتھ ژٕ یَتھ گَرَس منٛز نَتہٕ روزٕ بہٕ۔ نیر، بٕے روزٕ۔ باو چھِ گِنٛدان وٕنہِ جانور۔ نَتہٕ روزٕ بہٕ۔ او، اَکھ مِنَٹ کر، روز پتھ ہو، سِٹ ڈاوُن کر۔ بابر بلیرس منٛز اظہر بھائی جان ترٛاوان۔ آے لگیو، آے لگیو، آے لگیو، تتہِ سا یو پتہ نمبر کلو سجو یا۔ چھِ زہر باد۔ نار ترٛٹھ ژیر۔ ٹھیٖک ہو، ترٛاو، ترٛاو۔ اچھا، بس کیا ہے زہر باد چھنڈی۔ دَپیا مےٚ سیُن چھُ اَسہِ ہاکھ۔ مول چھُے ژھانٛڈان بیٛاکھ، نو زہر باد کوٚرنِیو لال سانہِ، بناو تھوو کھٮ۪س نٮ۪بر نیرُن لایق۔ مےٚ دوٚپ، یہِ چھُ آسان۔ جانور۔ زہر باد چاہو تُہۍ۔ کَلُک ٹھانٛڈے اوس ژےٚ دۄد أتھۍ کُن تُلو۔ پتہٕ چھُے زن چھُ اخبار وول۔ Therefore it is important. کانٛہہ کِہیٖنۍ دِژٕس نظر، وَن، ژٕ کیٛازِ چھُکھ نِوان نظر اَتھ کُن؟ وَن۔ وَن۔ ژٕ کیٛازِ چھُکھ وَن، وَن؟ دَپ، ژٕ کیٛازِ چھُکھ پَران؟